बंजारा व्हिडिओ देखेसारू सुनील राठोड ढोलकी वादक ये यूट्यूब चैनलेन सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। महाराज की जय। जेतालाल महाराज की जय। सती सामका माता की जय। तपस्वी रामराव जी महाराज की जय। देवतुल्य वसंतराव जी नाईक की जय। गुरुवर्य पीरालाल जी महाराज की जय। बोल रे भाई सब साधु संतन की जय। गाडी सुदे, गाडी सुदे र, गाडी सुदे वाटे। सेवा भाया। राधा मेरी, राधा मेरी, राधा मेरी माता। गाडी आथे, गाडी सुधेर।वा वा।गाडी आथे वाटे ती जायद। सेवा भाया दोन की भया दारी गाडी सुधेर। गाडी सुधेर, गाडी सुधेर वाटे ती जायद। राम राया दोन की गाडी कत जाणू? आचे मार्गी। आचे वाटेती। वा। सुदे वाटेती। आहा। अब सुद वाट कुणस? हा, देवळे साम। देवळे साम, भागवते साम, कीर्तने साम जाणू न। आवनी। पण हमार गाडी कत जारीच रवि? गाडी कोणी दारू साम जास्त। हाव। व्यसने साम जास्त। व्यसने साम गाडी जारीच। वा। पत्तारे साम गाडी जारीच। आवनी। बरोबर छ? आहा। वो गाडीर कना कर्दनकाळ वेजाय। हा, केतो आयेनी। कारण, वा, वजाऊ तारो वाजा, वोम रंग भर देस। आहा। ई वाजा तारोच। छेनी? तार हातेरो वाजा ई समाज। वा, वाजा आजे ताना टिकातो रारोच। शाबास। आंग बी रेवाळो छ रू। वा। वजाऊ तारो वाजा, वोम रंग भर देस। आहा। हर घड़ी भाया मारे पुटेला रे रे। हर घड़ी भाया मारे पुटेला रे रे। तारे धुनी रो, तारे धुनी रो, तारे धुनी रो रंग रखाए। तार नजर, तार कृपा, वा, से समाज पर रेणू। रेणू। सुखी रो, हा, या गरीब रो, आवनी, दुखी रो, वो पर सुद्धा तार नजर रेणू रो। वा, वा, वा। करन तोन विनंती, करन तोन प्रार्थना छ। हा। अरे पुण्यवान विय र विय जरी पापी। वा, वा। पुण्यवान विय, आहा, अरे विय जरी पापी। वा, वा। लाख वेगो विय गुनो, वोन कर देस माफी। लाख वेगो ଭିय गुनो न कर दे समापी। मत दिवलो र,वाह, वाह।मत दिवलो,आहा।मत दिवलो वोर वाला। तुझी रे दयाळू। तुझी रे कृपाळू। मने भावे दितारी आरती वो बाळू। सुंदर असो तांडो छ नरहरी बापू। वा। तार भाग छ, तार एरिया छ। आवनी। आणि ई एरिया, ई भाग जर देखे आपण, वा, तो से सात्विक लोक छ। आवनी। बरोबर छ, धार्मिक लोक छ। वा, वा। आणि वो कार्यक्रमेन कतीतरी भर पडच। शाबास। बरोबर छ। आवनी। आणि ई भर पडे सार, आहा, तमार कतीतरी वोरमाई फार मोठो सिंहेर वाटा छ। सिंहेरो वाटा छ। छ। कारण ये वकील साहेबेर कुटुंबेरो कार्यक्रम वा, वा। हा, जोमेर माई, ताकतेर माई पार पडरोच। आवनी। बरोबर छ रवि? आहा। हा। आवनी। जना हमारे साहेबेर आंकीम पाणी आयो। आवनी। आपण देखे। वा, वा। जर याडीरो नाम लिदो मुंड्यांग। आहा। याडीरो नाम लिदो। नाम मुंड्यांग लिदो, वा, तो, वा, तोई आंकीम पाणी आवच। आवनी। एरो अर्थ वो याडीर सेवा वा, म्हणजे, बरोबर, भावेती किदोच। हा। आवनी। आणि वो को, आहा, की खर जर पुण्याई विय याडी बापेर। आणि याडी बापेर। वा, वा। बरोबर छ रवि? आहा। कारण याडी बापेर सेवा सेती जगेम श्रेष्ठ छ। श्रेष्ठ छ। वा, वा। आणि वो सेवा जो करतो विय, आवनी, वोन भगवान सेवा भाया रामराव बापू कमी पडे देनी। कमी पडे देनी। आहा। बरोबर छ रवि? आवनी। कारण, वा, आजेर गरज छ र। अच्छा। आणि वो गरज, आहा, जते ताना आजेर पिढी भावी पूर्ण करेनी, शाबास। वते ताना वोर घरेर माई, आहा, लक्ष्मी, देव धर्म रमेनी रे। रमेनी। कसरो तो न तोटोच।आहा।यारी बापे बिना कुणा मोटोच। कसरो तो न तोटोच। ए भिया, कसेर तोन तोटो छ। वा, वा। अरे याडी बापे बिना जगेम कुण मोटो छ। मोटो छ। बरोबर छ? हा, हा। ते चारी धाम कत छ? आपणे घरेमा। दीपक। बापेर छ। दीपक। याडीर। धोकू कर। सुंदर पगेम कपाळ टेकू कर न देव धर्म घरेम देखू कर। वा, वा। कती जार गरज छेनी। कती जाऊ लागेनी रे। हा, हा। तुझं आहे तुजपाशी। परी तू जागा चुकलासी। परी तू जागा चुकलासी। वा। से हमारे घरेर माई छ रे। छ, छ। फक्त हमारी आंकी आंधळी वेरी छ। वा। कारण बाप घरेरो पाया, तार सार झिजायो काया। बाप घरेर पाया। वा वा। तारे सार झिजायो काया। झिजायो काया, याडीर वेडी छ माया, अफाट वो बापेर छाया। वा वा। बाप एक धाकणो छ। छेनी। बाप एक छडी छ। छ, छ। आणि याडी, वा, एक दयारो सागर छ। छेनी। प्रेमेरो पाझर छ। पाझर छ। याडी एक अस्मिता छ। वा वा। याडी आपण एक भगवद्गीता छ। भागवत गीता छ। वा वा। बरोबर छ रवि? आवनी। आणि वो से सर्व गुण संपन्न जर विय याडी बाप छ। याडी बाप छ। छेनी। बरोबर छ? आहा। बाप घरेर पाया, तारे सार झिजायो काया। काया। याडीर वेडी छ माया न अफाट बापेर छाया। छाया। अरे नसीब तार खोटो छ। वा वा। याडी बापे बिना कुण जगेम मोटो छ। मोटो छ। बरोबर छ? आवनी। अरे करच वोन कळच रवि। कळत नी। न करेवाळेन कांई कळेवाळ छेनी रे भिया। वा। कृष्णा बद्दू राठोड। हमारे याडी बापेरे भजने पर कृष्णा भिया बद्दू राठोड। राठोड उनूर सामती 21 रुपया देणगी मळी, ओर बद्दल धन्यवाद कर भजन को। आहा। दुख तारो हटाव, बोजा खांदेप वटाव। वा वा। ए मार साम देखनी रे तू। आवनी। तार सार लोई आटाव, आयुष्य वोरो घटाव। आहा। अरे बोजा वटायवाळ कुण छ? ओ याडी बाप। याडी आणि बाप छ। आवनी। बरोबर छ रवि? आहा। तम हमार लाड पुरायवाळ विय तो याडी बाप छ। ई गाला वोरो फाटो। ए भिया। करन ये भजने पर आशिष भाऊ राठोड, ये भियार सामती याडी बापेरे सेवारे भजने पर या 201 रुपया देणगी मळी, ओर बद्दल धन्यवाद। सेवा कळ जावच। वा वा। सेवा कळ जावच। कळ जावच। आवनी। आणि केपरती कळच? घरेन देखताणी। हा? घरेन देखताणी कळ जावच। घरे परती कळ जावच नरसिंह बापू। वा। नरहरी बापू। आवनी। मनक्या भी मनक्यार चेहरा परती कळजाव। वळखा जाव छ। बरोबर छ। वाणी और पानी में दोनों में छवि नजर आती है। छवि नजर आती है। पानी स्वच्छ हो तो चित्र नजर आता है। वा वा। पाणी न सपा रहे ना। हाव नी। ओमा नावन मनक्या देखो तो भांग पाड ल छ। हाव नी। बरोबर छ। ऊच पाणी गदळो रहे तो, हा, हा। कोण काईच माई दखाई नी रहा। माई दिसेनी बेंडकीच। वाणी और पानी में, दोनों में छवि नजर आती है। पानी स्वच्छ हो तो चित्र नजर आता है। चित्र नजर आता है। वाह। और वाणी मधुर हो तो चरित्र नजर आता है। वाह। और बोले परती कळजाव तो महाराज कशेको छ, कशेको छ, कपट झिलकरी कशेको छ, हा, हा। बोले परती कळजाव छ। वाह। बरोबर छ? हा। वळखेन वेळ लागेनी। वाह, वाह। जो घरेन भी वळखेन वेळ लागेनी। वेळ लागेनी। हा, हा। बरोबर छ? हाव नी। हा। वाह। केपरती कळ छ? घरेन देखताणी। घरेन देखत। वाह। जेर घरेरो दरवाजो ठीक ठाक छ। ठीक ठाक छ। वळख लेणु याडी बापेर सेवा मस्त छ, जबरदस्त छ। जबरदस्त छ। कूलर फॅनेम छ। वाह। अन बुडे डोकरान दारू कॅनेम छ। असे झिलकरी रखाणु काई नरहरी बा? काई करवा छ? बुडे मनक्यान परावण लाग छ, खरावण लाग छ, जना अवस्था वा छ, उई सेवा। डोकरी डोकरा बचत काई मासी जर आदे माई जर हानू किदो ही। जे डोकरान दम छ, वोन दारू चाव छ, जना ओर दम और कम होच होती। जेर घरेरो दरवाजो, आहा। ठीक ठाक छ र। ओळख लेणु सेवा आछ वेरी छ भाई याडी बापेर। बरोबर छ। हाव नी। अन ऊच रवी। वा। जेर घरेरो दरवाजो, आहा। तीन जाग तुटो ताटो छ। ओळख लेणु याडी बापेरो नसीब फुटो फाटो छ। याडी बापेर नसीब फुटो फाटो छ। होंदूरो छोरा दारू पीन तीन टाइम डोकरी डोकरान कुटो काटो छ। वाह। जर डोकरी किंवा डोकरा जर मरगो तो अनिल महाराज तेरवी चुटो चाटो छ। 10-15 हजार इथून लुटो लाटो छ, सकाळ वकाळ आतीती उठो वाटो छ। म्हणजे मन वाट छ काई बापू, केरी डोकरी डोकरा मरणु, मन बलाणु भजने। फुकट आयेची काई कधी? हा? बगर बोलीर आयेची काई? अरे रे। हाव नी, बोली पहिले करेची, पच आयेची। पिसा से वात छ काई महाराज? पच छस नी। पिसा से वात छ। पिसाच करन एवढा कार्य घडवच नी। ऐ पैसा, तुझे कमाऊं कैसा? वाह। मर जाने के बाद साथ ले जाऊं कैसा? ऐ पैसा, तुझे कमाऊं कैसा? वाह। कमाना है तो हो जाए अनिल महाराज जैसा। पैसाच पैसा। म काई झाड छु क? झाड छेई, पण लोक पिसा देवा मी अडचक। हानू छेनी रे। 3 घंटा 13-13, 15-15 हजार दे तुम्ही अडचक लोक। हानू छेनी रे। हा, हा। गुण खेचन लाव छ। वा। म काई भिकारी छेई नरहरी बापू। हा, हा, बगम करोडपती छ, पण सेवा करू। करोडपती छेई, पण मारे पुरता छ रे। हा, ऊच केलो मुकू हा। म काई भिकारी छेई। हा, हा। हा। नरेंद्र मोदी साडभाऊ छ महाराज। कोनी, मार साडभाऊ गिडभाऊ काई छेई रे। हाव नी। म काई भिकारी छेनी। अन हानू दर्जे के तो म याडी बापेन एकलोच छु। हम 10-12 छा काई को। अरे, हम तू का डिलेप ल छ? हम एक एकलेच चालेल। अब तम 10 छो क 12 छो क, मन ओती काई लेणो देणो छ। तू एकलो। अब वकील साहेबन ये पाच भाई सात बहीणचा असो कुटुंब र छ। जुनो परिवार छ। जुनो छ। हाव नी। म याडी बापेर एकलो। अन काई कमी छेई। हा, हा। तमार पगेर पचाडीती। सारी वात बराबर छ। बापूर आशीर्वादेती। वा। सेवाभायार कृपाती। हा, हा। काई कमी छेई। फक्त एकच वातेर कमी, भक्कम छ महाराज घर से। हा? होंदून मालम, एकच वातेर कमी छ महाराजेकन। अन काई कमी छ? फक्त तार हाईटेरच कमी छ, बाकी से बराबर। सत्यानाश हो, मार हाईट काढेची। मार भरोसे खारोची न मार हाईट काढेची। ओतरीच कमी वाटले, लोकून मालम छ तो केरोच मग। से हा? से बराबर, बराबर छेनी ओतरीच। सेज बरोबर छ रे बापू, कृपाती तमार। हाव नी। मार घर पाणीर भिजोनीर 9 एकर जमीन छ। खर वात छ। 9 एकर। प्युअर पाणीर जमीन छ, होंदून काई मालम, हेटेरो मंडळ भूमीहीन छ पुरो। अब येनेर सातबारा भरू काई म? तमेन तरी PM किसान राव, हमार ते शरीर सानच, हामेन काई छे नी। 9 एकर जमीन छ। हा, हा। दी बोर छ। दी बोर छ, हमार जीवन मोठो घोर छ दोई रे। कसेर घोर? तार गहू न चणा साम जास्त जोर छ नी, मग एवढी तारीख पाडेची काई, चालनी, आम जबरीत लाव जातो ना। तीन वावडी छ। 10-15 गावडी छ महाराजेर खरं। लबाड मत बोल, मार घरी एकच छ। झाडेट बंदी ती नी रे। हानू छेनी, शेजारी छ। अहो काई। तीन वावडी। एक गावडी, हे दिन पूर्ण इस्टेट केवळ महाराज। हा, एक गावडी। हा, तीन छेळी छ। बरोबर छ। तीन छेळी, 35 बकरा। ये अतरा लबाड छ काई तमार जालना जिल्हामा? पण तीन छेळी 35 बकरा देनी। म लबाड छेनी बापू, खरो बोलरो छु, होंदू धंदो छ। हमार धंदो छ। हो, बजारेन जाव छु, बजारे माईती आवडा कडा पाट लाव छु, बकरा लाव छु, 12 मीना पोस छु। पोसा छा। आणि पछ खाटक्या कंती पिसा खोस छु। हा? म्हणजे कमाई छ नी होंदूर। एक बकरा म लारेर वर्षी नरहरी बापू 1.5 लाखेन वेचो। वेचो, बकरी ईदेम वेचो। बकरी ईदेम। जसे का धोळो कपाळावर चांदार कोर बणा नाके हो। हा? चांदार कोर बणा नाके पेंटिंग करताणी। कोण चांदा? अहो, चांदा लगान वेचे, कांदा लगान खादे, सा ते नाम लेरे ते महाराज पेपर। बरोबर छ नी? हाव नी। तीन छेळी, 35 बकरा। वा। होंदून चरायेवाळो महाराज डोकरा। महाराज काई स्टेजेप करेवा नखरा। बरोबर। तमेन क छ आपली याडी बापेर सेवा करो। सेवा करो। आणि ओर बापेन क छ छेळी चरा चरान मरो। म्हणून हात पकानी वळते फरून तम हानू भजन करो। आबे माई कशेन जारोची तू? अरे खरंच वात छ नी। अरे काई काई वात झिलकरी मनक्यान पेटेम दाबन रखाडणु। दाबन कोनी, आता लोक चाबन क छ, मालम छ नी। हा? आप भजने एवडी आये, डोकरा जायेनी छेळीम कोण जायेवाळ छ? बरोबर छ नी? रोजदार तो लाभेच नी, हमार साम छेच नी। कारण ये भजने हमारो कृष्ण भिया चव्हाण ओर सामती 101 रुपया, कारभारी गिरे ओर सामती 21 रुपया, उत्तम पवार 21 रुपया, अर्जुन चव्हाण काकडा तांडा ओनोर सामती 21 रुपया आणि गणपत भिया पवार ओर सामती सुद्धा 21 रुपया देणगी मळी। ओर बद्दल धन्यवाद करण। हा, हा। कसे रोतो ना तो। ए राजधर्म मार्गी दोरी बोली दी दो। बाप भूगोल पेट गोली खा दो। लोटो। याडीर किंमत ओरो दूध एक प्रकारे जर हमने पराती विय स्तनेरो। आवनी। दूधात पराई नी रवी। हा, हा। रक्तेरो लोईरो अंश पराव, अंश परावच, छातीन सुकावच, उ याडीच। उ याडीच। तळ हाते पर रखाडे वाळो उ बापच। वा, वा। करण आवनी। सिंधुताई सपकाळ केला की कर्मभोगाचा अंधार। वा, वा। कर्मभोगाचा अंधार, त्यात पिलं सापडली. अरे उजेडाच्या साठी तिने वात काळजाची केली. केली. काळजेर वात करेवाळ कोण? उ याडी। उ याडी रच। भरे उंदाळेम तातो पाणी पियेवाळ। पियेवाळ याडी रच। आवनी। आणि समय भेळ तपे वाळो बाप रच। आणि वो बाप रच। वा। काही कमी रखाडत रू आपणे सारू। काहीच रखाडे नी। काही रखाडे नी रे। आहा। सोबत काही ले जाय नी। आहा। पण मार औलाद, मार बेटा, मार बोडी सखेम रेणू। सखेम रेणू, मार पोती पोत आनंदेम रेणू। वा, वा। हीच अपेक्षा म्हणून रच भिया। रात दन मर मर किदो, नींद सखेर कोनी लिदो। वा, वा। अरे तारे सार भूखे रेतानी, हा। पेट भर खाणो कोनी खादो। खादो। हा, गाडीन तारे लोटो छ। शाबास। याडी बापे बिना कुण जगेम मोठो छ। मोठो छ। बरोबर छ? आवनी। चारी धाम कती जोर। हा, हा। पण खरे दैवत द रवी ये तो घरे माईच छ। बरोबर छ रवी। वा। हा, करन म हमेशा भजने माईती केव करू छु। वा, वा, वा। उपकार केरो? याडी बापेरो। याडी बापेरो। छे नी। जन्म कुण दिनी रवी मना? तारे याडी। हा? तारे याडी जन्म दिनी तोना। कुण दिनी? तारे याडी। वा। आवनी। तोन कुण दिनी? मन मारे याडी जन्म दिनी। तारे याडी। वा। श्रावणेना? हा, ओर याडी। वा। आवनी। संगोपन कुण किदी? याडीच किदी नी, आप आपण याडी। नानक्यार मोठो कुण बनाई? तार याडी बनाई। वा, वा। बनाई न तोन मोठो। शाळा कुण शिकाई? शाळा मास्तरणी शिकाई। अरे, आपण मारी याडी मेली नी। याडी थोडी शाळा शिकावच काय बापू? शिकावच काय याडी? शाळा शिकाती मास्तरणी शिकावच। याडी, वा। शाळे मेलच नी। बरोबरच। वा। मार दी हातेर चार हात कुण किदे? दी हातेर चार हात? हा। तांडेवाळ संबंध किदे हो, किदे तार दी हातेर चार हात। बरोबरच। हव नी? आज वा। जगेम हिंडरो छु म। वा, वा। केर पगेती? तारे याडीर पगेती। बरोबर छ नी? पांगरी गोसाईना आयो छु म। तिसऱ्यांदा आयो छु म इतारला, तारे याडीरच पगेती आयचा। वा, वा। खर वात छ पण। पिसा कमारो छु आज। महिमार एक नंबर हिस्सा कमारो, तारे याडीर पगेती। ईमानदार छ। खर वात छ। हमार नातो जुळे सारी जगेती। जगेती। तारे याडीरच पगेती। मार याडीर पगेती। हम खारे छा चारी हमार भाग्यती, पण तारे याडीरच पगेती। बरोबर, तमार घरेरी बाई जणी आज घर बेसन खारी छ। तारे याडीरच पगेती। वा, वा। मार याडी बाप साठाप 3 सालेती मर रे हे, तो तारे याडीर पगेती। काई मन क्या छे रे? हा, आणि खर वात छ बे, लबाड बोलू नी मग। अब मारी याडी बाप कशेन मेले बे येर डोकरी डोकरान साठाप? 50,000 2.5 लाख काढी डोकरी व्याज। अब मन को 4-4 वर्ष पिसा रखाडे जमच काई? हो, व्याजेर पिसा मोवडीच, मार याडी बाप बीड जिल्हा मा काम कर रे। खरंच काही इलाज। केर पगेती? तारे याडीरच पगेती। तमार छिचापर कॉन्वेंटेम सिकरे छ। होय, तारे याडीरच पगेती। वा। वदन तिरुपतीन गे आपण, तारे याडीर पगेती। तिरुपतीन गे। हा, हा, वदन येत गेते आपण। कत गेते रे, नांदेड परती गामच नी हो। ओत गेते आपण अंबाजोगाई। अंबाजोगाई। तारे याडीर पगेती। मारी याडीर पगेती। सारी जगेम फरेचा तारे याडीर पगेती। बरोबर। एखादा चारी वेणी ऍक्सिडेंट मर्या तो तारे याडीर पगेती महाराज। बचगे खाली वाटूर फाटाप देखून की सिमटेर गाडी आवगी। ड्रायव्हर आचो रो बचा नाको। करण ये भजने पर कृष्णा भिया बदू राठोड, कृष्णा भिया समुती 101 रुपयार देणगी मळी। ओर बद्दल धन्यवाद। मार डोकरी मारी याडी कशेन मारी। वो मारे नी पण घर। अरे, ये याडीरो, ये बापेरो आशीर्वाद जिंदगी भर, जीवन भर खुटे नी ना। वा। बरोबर छ? कनाई कनाई सरापतची याडी। कनाई कनाई मारी याडी रिशेम आवगी। भांड सराप देन कच। भांडच। भांडच, जो रंडवा तारो सत्यानाश वेजाय। कतरा केरी भियो। एकी छोरार सत्यानाश हो कोनी याडी गाळी दिनी तो। याडी भांडच। हा, हा। पण भांडन पछतावच, या म बोल कुणी पण बोल दिनी। हा। मारो लाल सखेती होटो आणू। आणू। आणू देवेकन प्रार्थना करत भांडच। भांडच रिशेती याडी। पण वा। होटो आई। भगवानेन होटो आणू करन प्रार्थना करत रे। खरंच। याडीर सरापेती काहीच वे नी। काही वे नी। पण तांडरीर सरापेती बचत आय नी। हा? हा, बचत आय नी। बरोबर छ? वरसार मस्त रखाणू लागच। करण याडी बापेर सेवा सेती श्रेष्ठ छ। श्रेष्ठ छ रवी। वा। कसे रो तो ना तो तो याडी। ए, बाप आशीर्वाद करावा, आजे बुवा संकट माहिती। ए भिया, कसे रो। व्यक्तित्व घडाव। घडाव। तोन आंग बढाव, वा। लाख आव संकट, आहा। काळे माईती छडाव। छडाव। एक काळेर माईती बार काढ तो बी। बाप। बाप काढच रे भिया। काढच नी। ये काळे माईती बचा तो बी। बाप। बाप बचावच, याडी बचाव छ। बचाव छ। सोतेर जीवार परवा करे नी। करे नी। आणि ओरो नाम छ बाप, ओरो नाम छ याडी। याडी। बरोबर छ रवी? आहा। अनंत असे उपकार जर भिया तो याडी बापेर छ, करन भजन को। वा। अरे छेनी पगेम जोडा, तळ हातेन पडे फोडा। फोडा। वा। केरो अनिल मार भोळा, उपकार जाणेस थोडा। वो दूरो थोडा। आवनी। मजल ऊंच गाठो छ। वा, वा, वा। अन बापे बिना जगेम कुण मोठो छ। जगेम कुण मोठो छ। वा, वा। करण ये भजने पर प्रताप नाईक